วันนี้เสนอเรื่องทิพย์พญาธร ทิพย์พญาธร ก็มีครอบครัวนึ่งครับ ลุงบุญ เปิ้นก็มีลูกสาวสองคน แล้วคนนึ่งนี่แต่งงานลงไปอยู่ในสวนแล้วละ อยู่ใก้ๆ นะ แป๋งตูบแป๋งปางอยู่ใก้ๆ กับบ้านป้อเมียน่ะ เหลือคนหล้าเนี่ย กำลังเป๋นสาวจี๋ลิด มีวันนึ่ง ขณะตี้จะกิ๋นข้าว ลูกสาวก็ขออนุญาตจะไปดูหนัง แต่ป้อแม่ตึงสองก็เป๋นห่วง ห้ามไว้นะครับ แล้วก็พร้อมกับเอาขันโตกขันตามานั่งกิ๋นข้าวตวยกั๋น สามป้อแม่ลูก ป้อก็ ลุงตุ้ยก็ได้สอน ลูกสาวว่า อีหล้า อีป้อบ่ใจ้ว่าขางมึง บ่อยากหื้อมึงไปไหน บ่ใจ้อย่างนั้น มึงเป๋นฮ้างเป๋นสาว ถ้ามันเป๋นปิ้วเป๋นแมงแล้วมันลำบาก เสียหน้าเสียต๋าอีป้อ เสียหน้าเสียต๋าแม่มึง เป๋นแม่ย่าแม่ญิงเนี่ย มันไปไหนเมื่อค่ำเมื่อคืน บ่เป๋นตี้ไว้เนื้อเจื้อใจ๋ของคนอื่น เป๋นไปแล้วมันลำบาก รอหื้อมึงได้เป๋นสาวเต๋มตั๋วก่อน เป๋นสาวเต๋มตั๋ว ใหญ่ขึ้นมา เอาลูกเอาผัวได้แล้วก็เอาลูกเอาผัวกับ หื้อผัวปาไปแอ่ว จะไปไหนก็ไปเต๊อะ ป้อตึงบ่ห้าม ลูกสาวก็สงสัย อีป้อ แล้วเมื่อใดหล้าจะได้เป๋นสาว โอ้ หล้า ตั๋วเป๋นแม่ญิงเนี่ย ก่อนตี้จะได้เป๋นสาว เปิ้นว่าแม่ญิงก่อนจะเป๋นสาวเนี่ย พญาธรเปิ้นจะมาหลอนก่อนลูก ลูกสาวก็สงสัยเนาะ พญาธรเป๋นตั๋วอย่างใดอีป้อ พญาธรนี่มันก็แต่งตั๋วอย่างอีเกนี่ก่ะ เปิ้นอยู่บนสวรรค์จั๊นฟ้าปู๊น เปิ้นลงมา ถ้ามันมานอนหลอนมึงแล้ว เออ แล้วหั้นนะ ได้เป๋นสาวละ เต๋มตี้ละ ขณะตี้สอนลูกสาวนั้น ลูกเขยเก๊าก๋ายมาได้ยินเข้าใส่พอดี เพราะมันค่ำแล้ว บ่ใค่มาหัน กะจะขึ้นมาแอ่วบ้านป้อเมียเลยบ่ขึ้น เปลี่ยนใจ๋มายืนฟังเนี่ย ป้อเมียสอนลูก สอนน้องญิง น้องเมีย สอนน้องเมีย โอ้ อะหยังมีทิพย์พญาธรเป๋นอีเกอีเกออะหยัง เขยก็ได้ถากกะปิ๊ก ตกแหม สองสามคืนผ่านไป ลูกเขยเปิ้นก็ไปอย่างใดบ่ฮู้อะ ไป ลักยืมชุดอีเกมาก่ะ เอามาใส่ เอามาใส่ เข้ามาหาอีหล้า มานอนตวยอีหล้า ผ่านไปคืนละ แจ้งมาเมื่อเจ๊า ป้อตกกั๋นนา ขณะตี้ยกขันโตกขันข้าวมากิ๋นกั๋น อีหล้าก็ฟั่งอวดป้อ ตบแข้งตบขา ป้อ ป้อ หล้าเป๋นสาวแล้วเน่อ กำนี้นะ ต๋อนนี้หล้าได้เป๋นสาวแล้วเน่อ มึงฮู้ไหนว่ามึงเป๋นสาว ก็พญาธรมาหลอนตะคืนละ นี่เนาะ มึงฮู้จะใดพญาธรมันมา โอ้ มันก็แต่งตั๋วอีเกอย่างอีป้อว่าเลยก่ะ แต่งตั๋วอีเกนะอีป้อ เอ้า มันมาเมื่อใด ต๋อนไหน เดิ็กละ มันมา อีป้อเข้ามุ้ง นี่เนาะ แล้วก็ป้อหลับละ มันเปิดสุดเข้ามา ปะโธ่ ฟ้อนเข้ามานี่ป้อ มาเรียบร้อยแล้ว หล้าสงสัยหน้ามันมืดสลุ่มเลยนะ มันหน้าสงสัยว่าเหมือน หน้ามันเหมือนกับ คล้ายๆ ปี้เขยมานี่ละ โอ้โห โต้ ลุงตุ้ยได้ฟังลูกสาวอู้อี้สะดุ้งหยวะ โอ้โธ่ ต๋ายแล้วก้าเนี่ย ฮะ อีหล้า หน้าเหมือนใผวะ เหมือนเขยมา โอ้โห โอ้ จากหั้นมาลุงตุ้ยก็ผ่อหน้าลูกจายบ่ใค่ติดอะเนาะ บ่ใค่สู้หน้าลูกจาย บ่ใค่ชอบนะ เป๋นว่าอีหล้าโดนหลอน พญาธรมาหลอน หน้าเหมือนเขยมา ผ่านไปครับ ทิพย์พญาธร